Hills Area Department of Assam, Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, and Office of the Deputy Commissioner, Diphu, Karbi Anglong, ei sidu tara dorkhasto guribak, jen nahi amar madi lage, tar poredi amar podgat nei, sujog subide nei, siyen amar lagibo. Jen nahi current nei, school ekkan gom school nei ama idu, siyeni mane dorkhasto gurile hamakkai guri ami pebong gurinei. Bhante hobor pai siyeni, ami do hobor no pei hon aino darabodi hingiri lega puribo, te mane ligi dibo, ami siyen hi gora puribo, computer-ottun nigili niguloi, print out guri guroi, siyen ami sign guri guroi, jidok jone idu iyot list age, prai 30-35 jon oyon, sigun sign guri guroi ami edikke envelope bidire borei boroi sorkaro idu ta address-e pade dena. Te aja gorong bekkune mo hodagani buccho ebon. Bari no hom, mui do iyot je bap bhei ma bon lok tumi ekka mo hodani ekka iye gorle, ekka bul ole ekka map goccho. Te mui ekka gamuro bore onurodh gurim, te ekka hoi ekkan hoda hodo ei video bo maddhome, hudu ami ei jinissani no pei. Te gamon ka ara dali ma bari bacche de. Nichchoi mor bordona noi du. Mor ashirbad chang ar guru dona mui ba ashirbad dong. Ei nichchoi je amar otiti ejjon, ejje amar Mohan Gaon ba Buddho Mela. Ei amare je Priyopal Bhante amare sikke dikke der, ami obujo, no bujir ba no degi, ba no suni, no deye, no bujere bujor, no sunere sunor. Ei se poribekkot loinei loi, te amiyo no pari, je durottun ekka egun, ei Ajoy Debbo te eta nangan hi hollo te hoye, te puri pelong, totapiyo burojon ole je gorba. Te tara hodani monojog dinei suninei, te ami no pari. Hinette tara sohai sombol loinei loi, tara amar iyette tara hub agrohi bilinei jono jarette. Sei amar duge tara dugiyo, tara dugi, sebabe tara ecchon. Te mor ole ekkan onurot, ei gurujon oidu, ma bon oidu, bap borjon oidu, bekkuno oidu, ei adamma palle oidu, jahate ijen je amar gora or, bekkune strong oinei, ami guribong bilinei, ei amar monor kortobbo. Te guribong do guribong. Te har bude har ulle hi oi? Ek somoy aro je oi, oijar aro ei Kornobhat gocche ba sunyo, bekkune temmang sollai aro ekdin ekotrit oi, hudu hi guriba je hoi dilo. Senitte amar sengor batte bana dari bola jene no obo, hukke jene no obo. Te puji uri tora amar dorkar obo. Ei somoy te ami selection ekdin ni hebong. Te dun jang mui. Bises hoi no janang. Iyan honoi mui. Paturu turu ek guru onore bhale design ne ashirbad dinei. A borjona noi du, ma bon noi du. Sugunottun mui ashirbad loinei loi. Ittu loinei mui mo hoda. mane tum guri dilo. Sango gollo. Stop. Prai hina hoide 30 theke 40 bojor dhorine ami je agi. Tula tula guri aaj porjonto ami hissu guri no pari. Hissu guri no pari mane, hitte guri no pari, siyen ekkan hoda se moddhe eje. Jemon nahi porasuno, main jinissan oyede porasuno nei ama Changma unor. Porasuno nei hini, mane se jinissani ami hingi pebong, hingi no pebong, sini ami hoi no pari. Ei senotte ami ecche ei pis puri agidi ai. Te di hajar adarot bhante bo, ama Priyopal Bhante, Sroddheyo Priyopal Bhante ecche, ama Mongollono adamot ecche ei ai. Ta poredi aro Langsiredo ecche, tumi do jogdan je dogoi, mane ami ui ama Sosiranjono adamot jekke nahi school bana or, senette se porikkite ami aro no debate hoye, no debate. Bhante idu. Ta poredi tara sidu do bhante jidukkani tar hobor age te hoji, mane iyan juri thele no obo, madi patta goro, ecche ei adamot, u adamot gele no obo, Assamottun Tripurat gele no obo, Assamottun Mizoram gele no obo. Ami jiyot agi, je jini age ami judi dorkhasto guri diye oi, ami jot thedong sat amar ekkan dabi age, sorkaro idu songbidhanor mane rule mote amar dabi age, ami mane dorkhasto golle je hono prokare jidu thedong sat ami thebong gurinei amar siyen ekkan iye age, dabi ekkan age. Te senotte bade ene mane te prai se jiyegi, sene se te bek hobor peye je, Karbi Anglongot jidukkun agon mane hakke ei adamottun hakke u adamot jan, u adamottun u adamot jan, hintu siyen noi. Sthayi bhabe judi ekkan adamot judi thedi oi, ama document aniyo hono din kheli meli no olun. Ebong hina proyojon. Te senotte je jikko agon, bhante iye diye na, ecche mane Karbi Anglongot, Assamot manuchun agonne, mane hono jone hissu ekkan hole mane ekkana doran, iye goron, ei sen ekkan iye goron. Mohan Gaon, Buddha Mela. Ami je golli, te manuchun judi, jere poredi judi mane sorkaro torof adamot judi manuchun iye ei record-tan guritte. Lekkun se onujayi judi no pani diye, mane sen ekkan mane diye, amar ekdin na ekdin mane obo. Mane sittur pojjonto bhante yo aja borosa de, amiyo aja gori. Ei sene. Te aro, ei senotte mui aro bises mane yo homa, mane ei senotte ei sidu hoi ai mane mo holan